A few moments later. 6 hours later. 2,000 years later.